राम राम। कई करी रिया हो आप सब? भाई, आज तो म्हारो तो माथो, माथो दुखी गयो। सुबह से महिला दिवस की बधाई, कोई गुलाब भेजी रियो है, कोई फूल भेजी रियो है, कोई फोन करी रियो है, कोई संदेशा भेजी रियो है। भाई, भाई, कंदराई, कंदराई गई मैं तो। ने काय को महिला दिवस? कई एक ही दिन है कई हमारा साल भर में? वाह, वाह, वाह। मैं तो है नी, म्हारी सहेलियों के बताऊं, ये सब है नी, इना भामटिया आदमी होन की चाल है, इनकी बातां में ही मत जाजो। ई कई सोची रिया है कि एक दिवस अपन महिला होन को मनाई दो, ने वाह, 364 दिन अपना साल का, तो अपन भी इना बागड़ बिल्ला होन की सब चाल होन के समझां है ने। हम कई ऐसे ही हमारा साल भर पे तमारे कब्जो नी जमान दांगा। हमारा बिना जरा सो काम तो चले नी है तमारो बिल्कुल भी। जरा सो हम इधर उधर हुई जाए, तो म्हारा मोजा होन कहाँ है, तो म्हारा जूता कहाँ है, तो म्हारो पेन कहाँ है, तो म्हारा फोन कहाँ है, ओ भाई, भाई, फोन करी करी ने अपने पचाई पचाई दे कि तू तो फटाफट घर आई जा ने म्हारो सब सामान दई दे। तो वाह भाई, ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना ही ऐसे करी है कि औरतां होन का बिना काम चल ही नी सके ने, कण कण में व्याप्त है महिला होन तो। सुबह उठो तो उषा का साथ, ने फिर मंदिर जाओ तो कृष्ण जी राधा का साथ, ने राम जी सीता का साथ, ने फिर उनका सामने पूरी पूजा, अर्चना, वंदना, भक्ति, वो भी पूरी श्रद्धा का साथ, ने ग्रंथ पढ़ो तो गीता को साथ, ने मंत्र पढ़ो तो गायत्री को साथ। वाह भाई वाह। स्कूल जाओ तो विद्या को साथ, ने फिर कमाने जाओ तो लक्ष्मी जी चाहिए, ने ये सब की का लिए? अन्नपूर्णा का लिए। ने दिन भर जब थकी जाए आदमी तो फिर शाम के शांति को साथ, ने रात के निंदिया रानी को साथ, ने उके बाद फिर सपना चाहिए, ने कोई अगर गुस्सो करे तो क्षमा को साथ, ने अगर कोई बीमार पड़ी जाए तो दया को साथ, ने बच्चा होन के ममता को साथ, ने बुढ़ापा में फिर करुणा को साथ। ने भाई, इना सब काम होन से जरा सो भी अगर कोई के बखत मिले तो फिर मालवी भाभी का वीडियो प्रतीक्षा का साथ। यूं तो म्हारे म्हारा नाम लेने की बिल्कुल भी आदत नी है, पर अब कई करूँ, आज महिला दिवस है नी, कल मैंने म्हारा नाम ली दियो, कई करूँ।